Jilat kullakanaka, arumatitxa febrero anata phaxsiwa purinxarakchinixa, ukatjamaw markanakanxa Candelaria aka phunchhawinakas walipuniwa amtataraki. Aka markanakanxa kunayman sarawinakarjamawa phuqt'apxaraktan. Kunjamapachasa yaqhipa markanakanxa yatiyäwinxtarakñäni uksa tuqita. Sapa pä tunka urunaka saraqataru febrero anata phaxsitxa, markanakanxa amtatarakiwa Virgen de Natividad Mamitaru. Kunjamatixa nayra pachanakat pachax sarawinakaxa jutaraki, ukhamarjamarakiwa phuqt'apxaraki. Yamakisa khaysa provincia Manco Cápac, Copacabana quta thiyaranakana waliwa wakicht'asipxarakiritapa. Aka Bolivia markasanxa nayri nayriri khititixa Virgen de la Candelaria ukaxa aka Copacabana tuqina uñstawayi. Ukanwa wali suma uñjasipxi, ukatsti mayarukiwa tukt'ayapxaraki. Uka kikipawa municipio de Tiwanaku markansa tarqueada thuqt'awimpixa amtataraki, Pachamamaru ch'allxt'asaxa achuwinaka utjayatapatxa. Ukhamawa Octavio Quispe alcalde irpirixa arst'awayaraki. Y la fiesta central prácticamente se localiza en la localidad de Huacullani, donde se realiza, digamos, lo que es la fiesta de Jallupacha, ¿no? Se baila prácticamente de manera tradicional lo que es la tarqueada, ¿no? Todas las zonas presentan en especie de presentación, especie de entrada tradicional, lo que es la tarqueada en ese sector, ¿no? Amthapt'añäni, sapa yapu awatirinaka, kamanis jupanakawa nayriri achuwinakxa apst'apxaraki, bendición katuqt'ayañatakixa, maranxa aka maransa manq'añanakaxa utjañapataki sasawa arkapxaraki thaya altiplano uraqanakanxa. Y esa fiesta de Candelaria, más que todo, es una danza que muestra la historia de lo que es el Inca y el Colla, ¿no? El Inca y el Colla, en el cual, más que todo, esta danza se está tratando de recuperar porque nosotros estamos dentro de lo que es la ruta del Qhapaq Ñan, ¿no?